Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, falukha ita zui ba gangerönua basöbasö dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö. Ya'ugö nisunoma Lowalangima Yesu Keriso, ba wa'omasi ba fa'ahakhö dödöu, da'ö wa no tola irugi auri ndra'aga irugi ba ginötö andre. Ba ba zi lö ara tö, si tobali tandra fangandrö saohagölöma ba khöu, omasi ndra'aga mabaso ba ma'angerönusi taroma limö. Ba ya Ehehau ni'amoni'ö, da'ö zame'e khöma fa'abölö ba fa'atuatua. Ba döi Lowalangima Yesu Keriso mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, angerönuada zi no tefa'anö ba mbuku Wasiat, tuhonia ya'ia da'ö taroma li ba no fangokafu dödö. Te'odanödanö ia moroi ba zura Zinunö faza 19, ba sia'a ni'angerönusida, ya'ia ba ngawua siwalu. Imane khöda taroma li Lowalangi, "Si no mu'ahonoa goroisa Yehowa andrö, fangokafu dödö. Si lö mangiwa wamaduhu'ö Yehowa andrö, i'atuatua'ö zambö tödö." Ama ina ba talifusö, fehede ma fotu, ba oya manö zi no tarongo ba wa'auri andre. Fehede fotu göi andrö, si no tefa'ema khöda, ba sauli itörö tödöda, ya'ia da'ö fotu ira satua. Itörö tödögu ira satua heŵa'ae lö ya'ira ba gulidanö andre, na inötö te'amenesi ndra'aga ya'aga iraonora, ba so sambua fotu zi no irai tefa'ema khöma, lamane wanguma'ö, ba wolohi fa'auri andre nogu, moguna wangodödögö, ba fa'atulö dödö ba wolohi ya'ia. Böi taröi zambalö, ena'ö mu'asiwai. Heŵa'ae oya wotu ba wa'auri andre. Ba so wotu sabölö manandrösa, sabölö te'oguna'ö, sabölö si tobali sulu ba wa'auri, ya'ia da'ö fotu si otarai daroma li Lowalangi. Molo'ö zura Zinunö andre, si tobali möli ba loheloheda ba wa'auri andre oroisa ma taroma li Lowalangi. Me taroma li andrö, ba no göi mu'ahonoa, ba möi fangokafu dödö. Lö tebulö ia, ba no böröta wa'atuatua, ba si faduhu tödö, lö sa faröi. Ba lö ifalukhalukha nifotöi fa'arai ia. Fangabe'e dödöda ba wolaŵa udu, ba si manö göi ba wangi'ilada hadia ia gohitö dödö Lowalangi ba wa'aurida andre. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Tefahaö ba tefasugi ba dödöda, ena'ö ta'okhögö goroisa andrö. Taroma li Lowalangi andrö sauli itörö tödöda ba wa'auri, me da'ö zangatuatua'ö ya'ita. Andrö ba gangerönuada ba zi ma'ökhö andre. Ifasugi sibai ba dödöda, ena'ö göi ba lala wa'auri sero ma'ökhö, tola göi tabe'e ginötö, ba wanga'i khöda wa'ahono dödö, ba wombaso taroma li Lowalangi. Me taroma li Lowalangi andrö, tola tobali fangabölö, tola tobali göi fangohahau dödö, mendrua manö fondrara dödö, ba ngawalö hadia ia zi falukha ita ba wekolida ba gulidanö andre. Ira talifusö, da ta'odödögö ba wangangerönusi taroma li Lowalangi, ba ba wangokhögö ya'ia ba lala wa'aurida sero ma'ökhö. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma li-Nia andre, ba Eheha ni'amoni'ö. Mangandrö ita. Saohagölö Tua Yesu, ha wa'ebua wa'omasi ba fa'ahakhö dödöu zi no falukha ndra'aga. Taroma limö zamasugi ba dödöma, ena'ö tola ma'okhögö daroma liu andrö ba lala wa'aurima, me da'ö fangabölö ba fangokafu dödö gasagasa wekolima ba gulidanö andre. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, böi olifu like, subscribe, ba tabagisi khöra talifusöda tanö bö'ö taroma li andre. Fowaita ma'afefu, ya'ahowu.